บรรดาป้อแม่ปี้น้องศรัทธานาบุญเจ้าข้าตังหลายเนาะ สำเตอตุลุงก็เอาข่าวสารงานบุญตี้หั้นตี้นี่มากล่าวพอง สำเตอก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มาอู้มาจ๋า มาพบมาปะกับศรัทธานาบุญ ก็ฟังกั๋นไปเนาะศรัทธา เมื่อตะวานี่ก็ไปจัดรายก๋านกั๋นอยู่ปู้นศรัทธา ตี้บ้าน ตี้วัดดอนจั่นเนาะ เวงป่าเป้านะ ไปจัดอยู่ตี้เวงป่าเป้า ก็เป๋นงาน ยกยอดฉัตร พระธาตุเจดีย์ชเวดากอง ก็เลยไปนอนหั้นได้ 2 คืน ออกจากหั้นมาเนาะ ปิ๊กมาวัดมาวาก็ประมาณว่า 7 โมงปลายกั๋นเนาะ มาเถิงวัดก็ 10 โมงปลายศรัทธา 10 โมงปลาย เพราะว่าระยะตางก็ไก๋ แต่บางตี้บางต๋อนเปิ้นก็แป๋งรถก็มาเวยบ่ได้กะ มาเถิงก็เอาโคลุงก็ไปรายงานตั๋วกับหลวงพ่อก็ปิ๊กมาแล้วกะ แล้วก็ มาตี้วัดปัดโปกวาดผิวหื้อพอง แล้วก็เถิงเวลาว่าเข้ารายก๋านก็มาเข้ารายก๋าน อู้จ๋าปราศรัยกับศรัทธาญาติโยมเนาะ ตะวานี่ก็ไปปะกั๋นมากหน้าหลายต๋าเนาะ สายบุญเฮา สายบุญ บุญตังคืนเนาะ บุญตังคืนหลายคืนตี้เปิ้นได้ฮู้ได้ฟัง ก็กับอันเนี้ยเฮาประกาศประชาสัมพันธ์กั๋นเถิงวัน ตี้มาตังคืน ก็ตังคืนก็มีเนาะศรัทธา หมายมีสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เนาะ วัดฝายหิน ตำบลสุเตป อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์ วรกิจโจ นะ ก็ได้ลิงก์สัญญาณไป แล้วก็วิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยมีอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ นะ ซึ่งก็หลวงปอก็เป๋นเจ้าคณะอำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ ณ ตี้วัดพระบาทอุดม นำบ่อเซาว่า สำนักวิปัสสนา เนาะ ตุปีจำเริญ โชติธัมโม ตุปีจำเริญนี่ ว่าเปิ้นก็มานะ เปิ้นก็ เฮาก็ว่าวัดสันโค้ง สันโค้ง จื้อวัดเปิ้นก็จัดงามเนาะ วัดชัยสถานนี่นะ วัดชัยสถาน หรือว่าบ้านสันโค้ง เอ้ยเนาะ สันโค้ง ตำบลมะลิกา อีกว่าอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ว่าเปิ้นก็มาปะ มาปบกับตุลุงนะ เปิ้นก็ยังนิมนต์ตุลุงไปปันป้อนนี่นะ โอ้ ขอบคุณเนอะตุปีจำเริญ กันมีบุญกับคืนนี่ก็บ่ได้ปะหันกันเนาะ ก็แล้วสถานีวิทยุของอัน ปอดมด้วยนะ ปอดมก็เปิดในเวลานี้ไปเป๋นต้นไป 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ ตั้งอยู่ตี้บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตองเนาะ พ่ออุดม พุทธวงศ์ ก็ลิงก์สัญญาณไป 1 ชั่วโมงเนาะ กว่าจะได้ ลาปอดม ลาปอดม คืนปอดมก็ก่อนตี้เฮาจะออกรายการ 4 โมงเนาะ แล้วก็สถานีของ 106.25 มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่มเนอะ โดยหลวงปอพระครู มงคลวิสิทธิ์ หลวงปอเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เจ้าอาวาสวัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม โดยท่านอาจารย์อุทัย อุทัยเนาะ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อยนะ แล้วก็สถานี 98.75 คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเนอะ ตำบลโข่งเปา อำเภอจอมตอง พระครูวาปีวรมานิต เจ้าอาวาส และก็ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชยวังโส พระเจ้าหน้าที่ก็ได้ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย นะ ขอบคุณเน้อ ตี้เปิ้นได้ฮับสัญญาณเอาเสียงตุ๊ลุงยอง ออกไปหื้อศรัทธาได้ยินได้ฟังกั๋นเนาะ เบิดก็จะมาประกาศข่าวสารงานบุญพ่องนี่นะ แล้วก็งานตี้ประทับใจ๋ผ่านไป โอ้ ก็ม่วนงันกั๋นเนาะ ม่วนในบุญในกุศล บันเทิงในบุญ ก็เป๋นอดีตไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ เป๋นอดีตไปแล้ว ก็เวลามันผ่านไป เป๋นความทรงจ๋ำนะ เป๋นความภาคภูมิใจ๋ แล้วก็เป๋นความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็เป๋นพลังของเจ้า ปุดเฮา ตี้เปิ้นใส่ชุดขาวก็มีหลากสี บ่ได้บังคับนะ ก๋านกิ๋นก๋านตาน ก็บางคนนี่ก็ได้ไปกิ๋นไปตานตังใด ก็ไปเข้าหมู่เข้าฝูงก็ม่วนนี่ ม่วนอกม่วนใจ๋ ม่วนในก๋านกิ๋นก๋านตาน ก๋านบุญก๋านกุศลนะ ฮู้ กิ๋นฮู้ตานนี่นะ เปิ้นว่านะเนาะ ก็ประทับใจ๋ คนตี้เปิ้นอยู่หั้นเปิ้นก็ประทับใจ๋ เฮาไปก็เปิ้นต้อนรับดีนะ อ้าว ก็ผ่านไปก็จะมีเสียงกกกักกกกักหน่อยเน้อศรัทธาเน้อ ตังนอกห้องส่งตุ๊ลุงเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ตุ๊ลุงจัดอยู่ตี้วิดีโอวัดพระธาตุดอยน้อย พอดีช่างเปิ้นมาแป๋ง เปิ้นมาซ่อมเครื่องอันนี้อะ เครื่องส่องกล้องแบบนั้นนะ เนี่ยเปิ้นอะ เครื่องโทรทัศน์ วิดีโอวงจรปิด เออ แม่นอะ แม่นอะ สั่งเปิ้นมา ก็จะกุกกุกกักกักหน่อยเนาะ ตุ๊ลุงก็บอกว่าตุ๊ลุงจะจัดรายการอยู่ในนี่เน้อ เอ้ยกะ ก็วันพุธเจ๊าก็ตุ๊ลุงก็มาปบมาปะอยู่เน้อศรัทธาเน้อ โอ้ วันพุธนี่จะมีกิจกรรมกะเนาะ มีกิจกรรมศาสนพิธีต่างๆ ไหว้พระฮับศีลกะ เอ้ยกะนะ 2 วันตี้ผ่านมามันก็บ่ติ๋มใจ๋เนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ในก๋านระหว่างก๋านถ่ายทอดเสียง นำเอาเสียงตี้เฮาจัดงานน่ะออกสู่ประชาชนนะ ปอออกแม่ออกศรัทธาตี้เปิ้นได้ไป เปิ้นก็ฟังผ่อตวย เปิ้นก็หันฮูปหันฮ่างนี่ ได้ยินเสียงนี่นะ คือแล้วก็ฟัง ฟังเปิ้นเตสน์ เปิ้นสวด เปิ้นสวดเบิกเอ้ยกะนะ โอ้ เป๋นก้าวหน้าเนาะ เทคโนโลยีนี่นะ ก็เป๋นความก้าวหน้า เป๋นว่ามันใค่เบาไปหน่อยเน้อ ท่านอาจารย์ ท่านพระครูสมุ ท่านพระครูสมุ อันเปิ้นบอกนะ วิศวัตร วรกิจโจ เปิ้นบอกว่าใค่เบาบ่เนาะตุ๊ลุง เร่งแถมสัก 3 ขีดเต๊อะ เผื่อออกรายการน่ะมาหันลาย มันเบาไปได้กะ ไผก็ว่าเบาไปเจ้าเนี่ย อาจารย์พระครูเปิ้นได้เข้ามาตรวจผ่อมิก มันแจ้งเฮาเนาะ เฮาฮู้ อันเฮาก็ปอตะฮู้คุมเคิงนะ แต่เจ้าเนี่ยน่ะ อาจารย์ว่าผมตั้งไว้แล้วตุ๊ลุง กดเปิดสวิตช์ไมค์ก็อู้ได้เลยอะ แล้วมันมีไฟอย่างฮั้นตุ๊ลุง อย่างตุ๊ลุงนี่มันมีไฟตึงมิก แล้วก็ตึงอัดเสียงตวย ไฟนี่มันจะต้องผ่านไฟเขียว ไฟเหลือง ลุบลิบไฟแดงนะ ลุบลิบไฟแดง เปิ้นโอ้ ถึงจะติ๋มใจ๋นะ การมันเขียมยันนั่นมา มาวิหารนี่มันปิ๋นถา เดี๋ยวน้องบิวก็ โอ้ เสียงมันแตก เสียงมันแตกเอ้ยกะ อันนี้ก็เรื่องของเทคโนโลยีก็มีฮู้ปอทำเนา อ้าว ต่อไปก็จะเอานี่มาว่ากั๋นเน้อโยมเน้อ เอาอันนี้มาว่าผ่อเกิน มนุษย์คนเฮานี่นะ น้อยนักตี้จะหันมาเข้าใจ๋กับจีวิตของตนอย่างถ่องแท้เน้อ แต่ว่ากลับไปใจ๊จีวิตใหม่ ตี้ได้มาหมกมุ่นอยู่กับก๋านดิ้นรนแสวงหา ตังโลกแห่งวัตถุนะ โลกแห่งวัตถุ เปิ้นมีอันใดก็ใค่มีอย่างเปิ้นนี่นะ บ่ฮู้ว่าจีวิตของเฮาเนี่ยเกิดมาเปิ่มหยัง เกิดมาจากตี้ใด ไผลิขิตจีวิตของเฮา นะ ไผมาเป๋นผู้ว่าผู้ลิขิตจีวิตของเฮา แล้วก็ไผมากำหนดจีวิตเฮา หื้อเฮาเนี่ยมีอยู่ในสภาพอย่างอั้นพ่อง อย่างอี้พ่อง นะ มีสักกี่คนพ่องตี้ว่าจะแสวงหาคำตอบเปื้อหลุดป๊นจาก วงจรชีวิตนะ ตี้โคจรมาเนิ่นนานแล้วอี้นะ จะถามหื้อก่อน จะหาคำตอบได้จากตี้ไหนนี่ พระพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธองค์ของเฮาเนี่ย จึงทรงอุบัติมายังโลกมนุษย์เด้อ มายังโลกมนุษย์ ตี้ได้เรียกเปิ้นมา เปิ้นก็บ่ฮู้หยังนะ แต่เปิ้นมาปฏิบัติก่อนเนาะ มาศึกษา แต่กำก่อนก็มาหันเนาะ หันลูกหันเมีย ยามสมัยเป๋นสิทธัตถะเจ้าชาย มาหันนางนาดสนมกั๋น นอนกั๋น เอา หลับไหลกั๋น น้ำลายยืดก้ำหยังก้า นอนกลางละเมอ เออ อันนี้เปิ้นก็เลยหน่ายสงสารนะ หน่ายสงสาร และแถมอย่างนี้เปิ้นก็ไปหันเนาะ นิมิตตังสี่ตังห้านะ เตวะตูตติกะ ไปแอ่วโซนอุญญาณเนาะ โซนอุญญาณก็ไปหัน วันแรกก็ไปหันคนเกิดติกะ คนเจ็บก่อนเนาะ คนเจ็บข้างโอข้างโอย นะ เออ คนเฮานี่เกิดมาแล้วก่อนแก่มาก็เจ็บ เจ็บหั้นเจ็บนี่ ไปเสด็จไปโซนอุญญาณแถมวัน ไปหันคนต๋ายเนาะ คนต๋าย คนแก่ก่อนกั๋นเนาะ คนแก่ แล้วไปแถมวันหันคนเจ็บ ไปแถมวันหันคนต๋าย เนาะ แล้วก็ไปแถมวันไปหันสมณะวะ หันอันเปิ้นนักบวชเนาะ สมณะผู้สำรวม ไปถามนายสารถีตี้เปิ้นขับรถอันนี้นะ ขับรถขับล้อขับเกวียนเนาะ ก่อนมีรถดมจะมีวีโก้นี่ ไป ไปถามเปิ้นน่ะ นี่คนเฮาเยียะเกิดมาแล้วจะเป๋นอี้หมดก้า นายสารถีก็คนเฮาเกิดมาก็จะต้องเอี้ย เกิดมาก็เกิดมา แก่มา แก่มาก็เจ็บเป๋นยินอุ่นนะ แล้วก็แก่มาก็ต๋ายไป เอี้ย เปิ้นก็จะหาตางหลุดป๊นนะ ดังนั้นพระพุทธองค์ก็จึงทรงอุบัติขึ้นมายัง โลกมนุษย์อะ บังเกิดขึ้นมาแล้ว ก็เพราะว่าเฮานั้นบ่เข้าใจ๋สัจธรรมของชีวิต เมื่อบ่ฮู้ต่างก็ก่อกรรมทำเข็ญขึ้นมามากมาย ชีวิตนะ จิตวิญญาณเนี่ยก็ต้องเกิดต๋ายอยู่ในภพภูมิแห่งก๋านเวียนว่ายต๋ายเกิดบ่สิ้นสุด บ่มีวันตี้จะสิ้นสุดนี่นะ พระพุทธองค์ก็เลยทรงแสวงหาโมกขธรรม ไปหาตี้ปึง แล้วก็ไปผ่อสัจธรรมแม่นเนาะ เปิ้นเลยก็ฮู้ว่า เออ เหตุกับผลเนี่ย เหตุอันตันผลกรรมเนี่ย เหตุต้นผลของกรรม ถึงเหตุถึงต้นแล้วก็ผลของกรรม ธรรมตี้พระพุทธองค์ได้ ตรัสแสดงนั้นก็เปิ้นเปรียบดังกระจกนะ กระจกส่องกรรมแล้วก็สะท้อนหื้อหันว่าความจริงกระจ่างทุกภพทุกชาติ นี่เปิ้นว่านะ หนังสือนี่ก็ได้ดีแต๊ๆ แต่ว่านี่เปิ้นเอามาฝากเด้อ บ่ฮู้ว่าไผนะ เปิ้นเอามาฝากแล้วก็หลายอย่างนะ เอาใส่ในถุงมาว่า กระจกส่องกรรม แล้วก็ส่องความจริงกระจ่างทุกชาติภพเนี่ย โอ้ ดีแต๊ๆ เฮาจะได้ฮู้ว่า เออ คนเฮาเนี่ย ชาตินี้เฮายังเป๋นอย่างอี้ บุคคลนั้นน่ะ โอ้ เป๋นลูกคนรวยแต๊ๆ นะ แล้วยังหื้อยังว่าเป๋นคนตี้สมบูรณ์สมประกอบกันเนี่ยนะ เปิ้นมีตี้มาตี้ไปอยู่ นะ ผลแห่งกรรม ผลแห่งสนองอย่างใดนะ แล้วก็เปิ้นก็เลยว่าเนาะ บทแรกเลยนี่นะ ศรัทธา มีอยู่สมัยหนึ่งนะ พระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยประทับอยู่ตี้พระวิหาร เชตวัน อารามของนายอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีตี้เปิ้นสร้างไว้ เขตในพระนครเมืองสาวัตถี สมัยนั้นแล มีสุภมานพโตไทยบุตรเนี่ย สุภมานพโต ไทยบุตร เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคนี่นะ ตี้เปิ้นยังประทับอยู่ แล้วก็ไปทักทายปราศรัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นว่าผ่านทักทายปราศรัยกันพอสมควร หื้อระลึกถึง กันไปมาแล้วนะ ก็ไปนั่งอยู่ตี้อันโคน ส่วนข้างบน สุภมานพนะ สุภมานพโตไทยบุตร ปอนั่งเรียบร้อยแล้ว ก็เลยกราบทูลถามเนาะ พระพุทธเจ้า ดังต่อไปนี้เนอะ โอ้ ผู้ข้าเนี่ย ข้าแต่พระสมณโคดมผู้เจริญ อะหยังหนอแลตี้ว่าเป๋นเหตุหื้อเป๋นปัจจัย หื้อหมู่พวกเฮามนุษย์ตังหลายเนี่ย ตี้เกิดมาเป๋นมนุษย์อยู่ ปรากฏเลว แล้วก็ความประณีต คือมนุษย์ตังหลาย ย่อมปรากฏดังต่อไปนี้เนอะ ประพฤติบ่เหมือนกัน ชีวิตชะตา แล้วก็สถานะชื่อยังเหมือนกันนี่นะ ก็คือว่าบางพ่องก็มีอายุสั้น บางพ่องก็มีอายุยืนยาว บางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บหนัก บางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บน้อย บางคนนั้นก็มีผิวพรรณวรรณะซามเนาะ เป๋นคนขี้ริ้วขี้เหร่เอี้ยกะนะ เป๋นคนขี้ริ้วขี้เหร่ ผ่อหน้าต๋าก็พังร้าย และบางพ่องก็มีผิวพรรณวรรณะ พรรณพีราดงามต๋า เป๋นตี้ต้องเนิดตะ เจริญใจ๋ ผิวพรรณวรรณะใสสะอาดเนาะ แต่ก็บางพ่องก็มีศักดาน้อย นี่มีศักดาก็คือว่าหมายมียศถาบรรดาศักดิ์เอี้ยกะเนาะ มีศักดาน้อย บางพ่องก็มีศักดามากนะ มียศถาบรรดาศักดิ์เอี้ยกะ แล้วก็บางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บน้อย มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน แต่ก็บางคนนั้นก็มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนหนักนะ ขนาดว่าเป๋นคนร่ำคนรวย เป๋นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ต๋าม แต่มาได้สามวันดีสี่วันเมย เจ็บออดออดแอดแอดนี่นะ จอมเจาะเดาะด้อย ก็เงินคำกำเกี่ยวก็มีเป๋อเล่อ ก็จ้วยหยังบ่ได้นี่นะ สำเตอนะ เปิ้นว่าเปิ้นปันพยาธิของไผของมันมา แต่ความจริงนี่ก็โรคกรรมโรคเวร เดอตะบอกจัดแล้วปังหลังเนอะ นะ พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ฮู้โดยญาณวิถีจิตว่า เออ คนนี้เกิดมาจะเป๋นอย่างอั้น ในอดีตชาตินี้เป๋นจะหื้อนี่นะ และบางคนก็เกิดมาในสกุลแต้ม ต่ำนะ สกุลต่ำ บางคนก็เกิดมาในสกุลสูง เหมือนกับหงส์กับกาเอี้ยกะ หงส์กับกา แล้วก็บางคนก็มีปัญญาหนัก บางคนก็มีปัญญาน้อย ไร้ปัญญา บางพ่องมีปัญญาเอี้ย เออ เปิ้นถามเหมือนนั้น พราหมณ์มาถามพระพุทธเจ้า นี่ในธรรมมหาวิบากนะ ฉบับใหม่นี่นะ เปิ้นถามกั๋นนะ ปอนสุภมานพนะ โตไทยบุตรมาตั้งประเด็นถามดังนี้แล้ว พระพุทธเจ้าหรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้ว่า ดูก่อนมานพ สัตว์ตังหลายน่ะมี กรรมเป๋นของต๋น เปิ้นยกกรรมเป๋นตี้ตั้ง เปิ้นก็มีกรรมเป๋นของของต๋น เป๋นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป๋นก๋ำเนิด มีกรรมเป๋นเผ่าพันธุ์นะ มีกรรมเป๋นตี้ปึงอาศัย กรรมเนี่ยย่อมจำแนกสัตว์หื้อเลวพ่อง หื้อประณีตพ่องได้ นี่ อันนี้เปิ้นจำแนกมาก็คือกรรมอะนะ เออ แล้วก็สุภมานพ เปิ้นก็เลยตั้งประเด็นถามว่า ข้าแต่พระองค์ย่อมบ่ฮู้เบิ่ง ย่อมบ่ฮู้เรื่องความ บ่ฮู้เนื้อความโดยพิสดารของอุเทศตี้พระสมณโคดมผู้เจริญได้ตรัสโดยย่อ ก็บ่ได้จำแนกเนื้อหาสาระเนื้อความโดยพิสดารนี้ได้นะ ขอเมตตานะ พระสมณโคดมผู้เจริญ ได้โปรดแสดงธรรมหื้อแก่ผู้ข้านะ โดยประการที่ข้าพระองค์เนี่ย จะพึงทราบพึงฮู้เนื้อหาสาระของอุเทศนี้ โดยพิสดารหื้อโดยเถิด เอ้ยนะ คือว่าเปิ้น เปิ้นตั้งประเด็นนะ กล่าวธรรมไว้สูงไปอีกอะเนาะ เปิ้นก็ขอหื้อพระพุทธเจ้าของเฮานี่อธิบายนะ พระพุทธองค์ก็เลยอธิบายว่า ดูก่อนมาณพนะ ถ้าหากว่าอย่างอั้นแล้วก็ท่านก็จงฟังเนอะ จะ จงฟังว่าแต่ละคนเนี่ยสร้างกรรมมาจะใดนี่นะ แต่ละคนนะสร้างกรรมมาจะใด จงใส่ใจหื้อดี เฮาก็จะกล่าวดังต่อไปนี้ นี่นะ เปิ้นว่านะ ศรัทธา โอ้ หนังสือนี่ดีแต๊ๆ ขอบคุณเนอะ เปิ้นได้ส่งมานี่นะ ส่งมาเมื่อวานนี่กะ เปิ้นเอาหื้อวานกะเตียนงานบุญนะ อาจารย์นิพนธ์ก็หื้อมาใบ หื้อเล่มนี่เป็นก้อนเนอะ อ้าว ข้อแรกเนอะ เปิ้นว่า เหตุใด เหตุใดนี่คือจาติแล้วนะ ในอดีต จาติเนี่ย เหตุ อันข้า จาตินี้ มีอาหารบริบูรณ์ โอ้ บ่กั้นบ่อยาก บ่เดือดเนื้อฮ้อนใจ๋หยัง อับจนกั้นอยากข้าวของเงินคำสัมปติ คือว่าอาหารก๋านกิ๋นน่ะ มีกิ๋นเปลือเปื้อเต๋อนี่นะ เหตุใดจาตินี้ถึงมีอาหารก๋านกิ๋นบริบูรณ์ ก็จากผล จากเนอะ ผลจากก็คือในอดีตชาตินะ ผลจากนะ ศรัทธา คือมันมีตี้มาตี้ไป ผลจากในอดีตชาติปางก่อนเนี่ย จาติก่อนนี้ได้เกื้อกูลเกื้อหนุนข้าวน้ำโภชนะอาหารหื้อแก่คนยากจน อี้หว่า เปิ้นว่านะ หากว่าผู้เคยแบ่งปันข้าวป๋าอาหาร อาหารคาวหวานก็ดี จะเป๋นน้ำดื่มก็ดี หื้อแก่ผู้คนตี้เปิ้นตุ๊กข์ยาก เปิ้นตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ตุ๊กข์ยาก แล้วก็บ่ว่าจะเป๋นคนตี้ฮู้จักก็ต๋าม เป๋นคนบ่ฮู้จักก็ต๋าม เป๋นคนยากไร้เข็ญใจ๋ นะ ยากจนข้นแค้นนะ หากว่าเฮาไปเกื้อกูลจ้วยเหลือนี่นะ หื้อความจ้วยเหลือเขา หื้อได้กิ๋นอิ่มต๊อง แล้วก็ป๊นจากก๋านทุกข์ทรมาน โดยความหายอดหายอยาก ได้กิ๋น ได้บริโภคจ๋นหายหิวโหยนี่นะ แน่ ก็ในชาตินี้นะ ในชาตินี้ ผู้นั้นก็จึงได้มาเป๋นผู้ตี้มีความอุดมสมบูรณ์ไปพร้อมหมดอะ โอ้ จ๋ำไว้ในหลวงเนอะ เฮามีกิ๋นมีตานมีหยังตึงวันเนี่ย มันเป๋นอย่างอี้ลูกเอ้ยนะ ในเรื่องอาหารก๋านกิ๋นนี่บ่ได้ขาดแคลนเนอะนะ ตลอดชีวิตอาจจะบ่มีวันตี้จะต้องอดอยากวะนะ เพราะว่าเฮาเกยบริจาคเตตานมาแล้ว แม้ว่าบางคนนี่จะมีฐานะด้อย บ่ค่อยร่ำรวยสักเต้าใด บ่เป๋นมหาเศรษฐี บ่เป๋นเศรษฐีนะ แต่ก็บ่เกยมีความอดอยาก มีความสมบูรณ์พูนสุข ในความตี้ว่าเรื่องอาหารก๋านกิ๋นนี่ มันตึงบ่เป๋นตุ๊กข์ บ่เป๋นกังวลใดๆ เลยนะ คือมีกิ๋นตลอด นี่ อันนี้นะ ศรัทธาญาติโยม จบลงไปบทแรกนี่นะ เพราะว่าจาติแล้วเฮาถึง ทำไมถึงว่าจาตินี้เฮาทำไมถึงมีอาหารบริบูรณ์ มีอาหารครบทุกหมู่เนาะ จาติแล้วนี่เฮาได้จ้วยเหลือเฟื่อฟายคนตี้เปิ้นอับจนกั้นอยากมาแล้ว อี้หว่า นี่ เอา ข้อไปข้อตี้สองนะโยมนะ พระพุทธเจ้าเปิ้นก็ได้อธิบายหื้อกับสุภมาณพ ตี้เปิ้นมาตั้งประเด็นถาม เหตุใดจาตินี้ถึงมีอาภรณ์ประดับกายนักนะ อาภรณ์ก็คือเสื้อผ้านะ ผ้านุ่งโคใบ เปิ้นมาแฟชั่นใดก็ได้นุ่งหมดนี่นะเนาะ เปิ้นมาแฟชั่นอันใด เปิ้นเขิกอันใด เปิ้นได้นุ่งก็โตได้นุ่งนี่นะ นั่นนะ มันจะว่าได้นุ่งเพราะว่าไปแปะไปเจอเปิ้นมาก็บ่ใจ้นะ ผลจากก๋านจาติแล้วนะ เปิ้นบอกว่า จาติก่อนนั้นเกยบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เออ อี้ดู แต่จาติปางก่อนมาแล้วอี้นะ เปิ้นว่า หากว่าผู้ใดนะ หากว่าผู้ใดเกยแบ่งปันเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหื้อแก่คนยากคนจ๋น ตี้ตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ลำบาก มีเสื้อผ้าอาภรณ์มานุ่งมาทะลง เฮาก็ได้บริจาคเสื้อผ้าเป๋นตานเนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะ เฮาได้บริจาคเสื้อผ้าเนี่ยเป๋นตานหื้อกับคนตี้เปิ้น ตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ ตางบนดอยก้า ตางใดก้าเอ้ยนะ ตี้เปิ้นไปตานผ้าโคนุ่งโคใบ ตี้ละอ่อนก้า เปิ้นด้อยโอกาสอยู่บนเขาบนดอย เฮาหนาวหม้ออี้นะ บนดอยซ้ำหนาวนะลูกเนอะ เออ เฮาอยู่หม้ออี้นะ บนดอยซ้ำหนาวนะ เริ่มว่าเนี่ย ตุ๊ลุงไปอยู่เตียน เวียงป่าเป้า มันจะใก้ดอย จะหนาวนะ หนาวเลย แต่เฮาบ่ได้จะเปิดพัดลมดอก มื้อคืนก็หนาว ได้ซุบหมกอุ่นแน่นี่ มื้อเจ๊าก็หนาว มื้อคืนก็หนาว มื้อเจ๊ามา ลุกมานี่นะ เฮาลุกมาอันจากโฮงนี่นะ น้ำมันจะย้อยใจ๋ข้านะ เป๋นสายโยม มันจะน้ำฝนนะ น้ำมัน หมอกน้ำเหมยเนี่ยกะนะ เนี่ย มันจะหนาวเนอะ แต่เปิ้นอยู่หั้นเปิ้นชินแล้ว เปิ้นบ่หนาวอย่างเฮาแหละ เนี่ย เฮาบริจาคผ้านุ่งโคใบหื้อแก่คนยากไร้เข็ญใจ๋นะ บริจาคเสื้อผ้าหื้อเป๋นตาน แล้วก็หื้อเขาได้มีสวม ใส่ ป๊นจากความขาดแคลน แล้วก็ และป๊นจากตุ๊กข์นะ ป๊นจากความเป๋นตุ๊กข์ แล้วก็บ่ว่าจะเป๋นเสื้อผ้าเก่าๆ ก็ดี ซักสีสวีวันหื้อดีๆ เนี่ย เปิ้นว่าเสื้อผ้าเก่าตี้มันใจ๊ได้ก็ได้วะ เนี่ย เอามาเป๋นตานหื้อกับ คนตี้เปิ้นยากไร้เข็ญใจ๋ บ่มีผ้านุ่งโคใบก็ตามเต๊อะ ได้หมดอะ ศรัทธา บ่าเดี๋ยวนี้ผ้านุ่งโคใบมันจะแปงเนาะลูกเนาะ โอ้ เมื่อก่อนเนี่ย เตี่ยวยีนผืนเนี่ยนะ ศรัทธา มันจะไปแต๊ดเอานะ ไปซื้อเอาเนี่ย ตี้กาดโง่นี่นะ ผืนเนี่ยตุ๊ลุงยังจ๋ำได้นะ 120 อะ ปวดตกกัน ไผได้นุ่งเนี่ยนะ มาเดือนนี้เนาะ ผืนเนี่ย 120 นะ แล้วเอาคาเอาหยังไปหล่อ ไปนุ่งหล่อ มันจะไปแต๊ดเอานะ ก่อนเปิ้นนิยมกันทรงเดฟก้า ทรงมอสก้าอะ ตุ๊ลุงก็มีผืนเนาะ ได้ 4 ปี๋ป๋ายอะนะ จุดว่าเฮาใหญ่มาแล้วมานุ่งได้ เตี่ยวยีนนะ ก่อนนะ โอ้ บ่าเดี๋ยวนี้พุ้น 3 โต 100 อะ ศรัทธา ดู โอ้ย ผ้านี่นะ ผ้าเหลืองเนี่ยนะ กันว่าตนได้ แต่ว่าอองศาแล้วเปิ้นจะซิกนะ จองกันนี่พุ้น จองผ้าจองโคนะ จองผ้าจองโคว่า เออ กันซิกไปนี่ผมขอต่อเนอะผ้านะ เนี่ย เออ เอาหื้อพระนะกะ เนี่ย อ๋อ ดีอันนี้ แล้วเดี๋ยวนี้ติ๊มตู่ผ้านะ โอ้ โห ศรัทธา มีไผมาลู่นุ่งกันแล้วนะ ผ้าเหลืองนี่นะ มีกับผ้าห่มปอยอะ เมื่อก่อนก็ผ้าน้ำแป้ง ผ้าบาง ศรัทธา เอามานุ่งก็กันซักหื้อ 3 น้ำ ซักหื้อน้ำเนี่ยนะ มันแข็งกากดาก เอามานุ่งในโกของโยม ผ้าเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้ผ้าอย่างดีนะ ศรัทธานะ ผ้าเนี่ย โอ้ แล้วก็รวมถึงไผตี้ได้ไปทำบุญ ชอบถวายผ้าสบงจีวรหื้อแก่พระภิกษุสามเณรเสมอนะ เออ อันนี้ก็เป๋นบุญเนอะ แล้วก็ในจาตินี้เนาะ ในจาตินี้เฮาผลตอบรับก็คือ ผู้นั้นจึงมักจะมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ตี้เพียบพร้อมสวมใส่ตลอดชีวิต นี่ ศรัทธาเอ้ยนะ แม้ว่าบางคนนั้นนะ อาจจะมีฐานะด้อย บ่มี บ่ได้ร่ำรวยเป๋นเศรษฐีหยังสักเต้าใด แต่ ก็จะมีเสื้อผ้าดีๆ นะ มานุ่งสวมใส่ หื้ออุดมสมบูรณ์นี่หว่า ตี้บ่ต้องคอยเป๋นตุ๊กข์ บ่ต้องคอยกังวลในเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องนุ่งห่มได้แม้แต่น้อย นี่ จบลงไปแถมข้อหนึ่ง เออ มันก็เหตุผลนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันแล้วแต่กรรมไผบุญมัน แต่เวรแต่กรรมนะ บางคนเนี่ย ศรัทธาญาติโยม อย่างตุ๊ลุงเคยว่าเนาะ คนร่ำคนรวย แต่นี่แต่งตัวมอซอนะ โอ้ย อันดีอันงาม จะเอาอย่างใด จะซื้อเอา นุ่งวัน ถ่ายวัน ถ่ายควางวันก็ได้ แต่เปิ้นก็บ่ใส่ นุ่งสุดมอซอ เฮาผ่อเป๋นบ่าหลุยตุยตาย ผ่ออย่างคนตุ๊กข์คนยาก อันนี้ก็ไปฟังธรรมมหาวิบากกันเถอะเนาะ ปู่เศรษฐีเนี่ย เปิ้นแหมกิ๋นก่อนเนาะ แหมกิ๋นมา โปโตใส่ถาดไหลคำมาไว้อย่างดี เด้อเถิดเปิ้น สูเขามาแหมกิ๋นอย่างอี้ลำเหลือ อี้ก็สิบหายหมดก้า ยกเอานี้ไปว่ะ เปิ้นลาบขุมจะดีอ่ะเนาะ สมมุตินะ กิ๋นสิบกิ๋นหายก็บ่า เนี่ย ก่อน อย่างนี้นะ ยืมซ่อมแปบไม่ยามอ่ะ เนี่ย โอ้โธ่ ผมเคือมาตำเอาเนาะ ผักปังก็มีหั่นน่ะ หมู่ฮู้น่ะ มาจ่อเนาะ เนี่ย มันมีวิตามินเนาะ ถั่วเน่าก็มี บ่เลอะบ่เติมหยัง แล้วบ่ตัวได้กินคือนางเศรษฐีน่ะ จุ่มข้าวโฮข้าวเป๋นกินกับน้ำปะอุ่มอันจืดอันจางว่ะ น้ำปะอุ่มนี่แหละ เป็นน้ำดองผักนี่ก้าเนาะ ลำดีว่ะ เนี่ย มันเป็นกรรมโด ศรัทธา ไปเสียดายของตานน่ะ แม่มันหื้อตานน่ะเนาะ เวลาเปิ้นเอารถมาเนาะ เอาล้อ เอาเกวียน ก่อนมันมีรถวีโก้เหรอ มันมีเกวียน เปิ้นเอาเกวียนอันดีอันงามมา เอามาหื้อขี่ก็เดิดก็ตี คนตังหลายจ๋ำหื้อเอาหนีไปเฮหั้นแหละว่ะ บ่จะไปไหนก็เอาจ้องเอาลมมาตึงกางไปว่า ขี่เกวียนอันลุอันเก่าอันค่ำไป หยิบปิ้นหลุมไปก็มีแหละ คนเฮานี่มันกรรมนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ทั้งๆ ที่ว่าโตก็มีอะไร หยังก็มี กู้สิ่งกู้อย่าง ก็ย่อมได้เสวยนะ เพราะมีบุญ บ่มีบุญที่จะได้เสวย จื่อว่าเป็นคนรวยบ่ได้ เพราะว่ามันได้กินได้ตาน เจ้าของกินของตานเฮานะ อาจจะฟุกหยังสักอย่าง ไปฮู้เนาะ ไปฮู้ยามใด หรือเศรษฐีเนี่ยไปเอิ้นบอกหื้อเปิ้นตังหลาย เขาใส่บาตรเด้อมา สูเขา ตุ๊เจ้ามากุมเขา แหน่ โดยอานิสงส์เอิ้นบอกหื้อเปิ้นตะอ่านบ่ได้นะ ศรัทธา ก็ยังได้ไปบังเกิดด้วยบนสรวงสวรรค์น่ะ ได้เจ็ดจาติก็ได้ดู เนาะ อย่างเงินที่ไผก็ นะ ตุ๊ลุงหนึ่งก็พี่ตาย ตุ๊ลุงหนึ่งก็ที่เปิ้นว่านะ มันเดิมใหญ่กาญนะ มันจุกอยู่หั่นน่ะ ที่ปากตางหั่นนะ เนี่ย คันเปิ้นถามว่าเปิ้นกินเปิ้นตายที่ไหน มันจี้ไปว่า ไปนี่เด้อ เปิ้นได้ตานนะ ไปตานศีลไว้นะ เป็นนิ้วทองคำอะ เปิ้นว่าจะซื้อนะ ตุ๊ลุงหนึ่งนะ ตุ๊ลุงหนึ่งที่ ไล่บกบงก่อนอะ ตุ๊ลุงก็ใคร่ลืมไปละ เปิ้นว่านะ เป็นนิ้วทองคำอะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม ต่อนี้ไปก็จะว่าบทที่สอง นี่ อันนี้นะ ศรัทธา ไผเกยมีรถมีรางเนาะ ตุ๊ลุงเนี่ยจัดขายได้เยี่ยมได้เนี่ยรถอะ โอ้ ไปไหนก็ตีนปุดนะ คันเปิ้นมาฮับก็ดื่มได้ไปอะ คันเปิ้นมาฮับก็ โอ้ย ม่วนเพิ่นบุดเด้อ ผูกจะได้ขี่รถเก๋งแล้วนะ ขี่รถจิ๊บไปวันนั้นน่ะ ไอ้แก่นมาฮับดูไปริมเวียงป่าเป้า ดื่มหลับนอนเอา ดื่มผอหรือหั่นเนี่ย ผอบ้านผอเมืองเปิ้นนะ คันไปถึงแพถึงป่าก็ โอ้ย ไม้หมู่นี่ยังมางามนะ สมัยเมื่อก่อนว่าลุ่มโลลาลาก ปิ้นเกาเตาถ่าน ลุ่มปิ้นเตาถ่านมัน โอ้ มันม่วนก็ขี่รถเก๋งเนี่ยนะ มันผอทิวทัศน์ก้ามเนื้อก้าม มันเปิดหูเปิดตาดู นั่งรถก็เป็นม่วนอ่ะนะ ตุ๊ลุงเนี่ย อันนี้ฟังมาเนอะ ไผที่มีรถมีลา เหตุใดนะ จาตินี้ นะ เหตุใดจาตินี้เฮามียวดยานพาหนะ ได้ใจ๊งานนี่นะ นี่ ได้ขี่เตียวตังตีนนี่นะ ศรัทธา นี่ เปิ้นมีผลมันมาดู ผลจากจาติแล้ว ในอดีตชาติปางก่อนจาติแล้วนี่ เฮาเกยได้ซ่อมสร้างสะพานข้ามน้ำข้ามแม่หยังวะ ที่เปิ้นสัญจรไปมาเนี่ย โอ้ เปิ้นแป๋งสะพาน แป๋งโข แป๋งฮาวที่ไหน เปิ้นไปแป๋งว่า โอ้ ตานโขเนาะ ตานโขนั่นได้ขี่รถนะ แป๋งโข แป๋งหยังข้ามน้ำข้ามหยังนี่นะ เนี่ย ก็ แต่ปางก่อนเนาะ ศรัทธา อันนี้เป็นที่มาที่ไปก่อน เหตุ ผู้ใดเคยที่ว่ามีส่วนลม ลงไม้ ลงมือ ลงบ่า ลงแฮง นะ ตานบ่า ตานแฮง ไปช่วยการช่วยงานซ่อมโขซ่อมสะพาน นะ ซ่อมสะพานคลอง ข้ามคลอง ข้ามน้ำเมือง หยังเอี้ยกะ ศรัทธา หรือว่าซ่อมหนตางสัญจรที่เปิ้นตวนเตียวไปมา ไปมาต่างๆ ก็ได้แก่สาธารณประโยชน์ต่างๆ เนี่ย ศรัทธา นะ โดยที่บ่ได้คิดค่าหวังการจ้างการตอบแทนหยังสักอย่างใดๆ ทั้งสิ้นนี่ดอก ไปซ่อมหนตางเปิ้นน่ะ หรือว่าหากว่าเกยเนาะ เกยบริจาคด้วยเงินทองในการสร้างสะพาน เฮาบ่ได้ไปเยียะก็ตามเนี่ย เอาสตางค์หื้อเปิ้นนั่น เอาฮอมซื้อโหลเนาะ ซื้อไม้เนาะ ซื้อไม้โข ฮอมซื้อไม้โขอี้น่ะ หรือว่า เปิ้นแป๋งถนน หนตางต่างๆ ก็หื้อเกิดเป็นประโยชน์แก่คนในหมู่มากว่านะ คนที่เตียวสัญจรไปมาในเขตชุมชนแห่งใดแห่งหนึ่งก็ตาม บ่ว่าจะลงแฮงกายแฮงใจ หรือว่าแฮงเงินก็ตาม ไอ้ดง เนี่ย อันนี้นะ แต่ปางก่อนนะ แล้วก็เอา ในจาตินี้ เนี่ย ผลในจาตินี้ ผู้นั้นจึงมียานพาหนะเอาไว้ใจ๊ไว้สอยอย่างสะดวกสบาย ดู ไผที่มีรถก็ฟังไว้ตังนี้นะ ตุ๊ลุงมันได้แป๋ง โขหื้อเปิ้นได้นี่ หนูก็ไปเยียะก๋านอื่น เปิ้นแป๋งโขกั๋นก็บ่ได้ไป ก็เลยมีรถกับเปิ้น มีรถ จัดไขไปอ่ะ เจ้านี่ก็จัดไขไปตังลุ่มเหมือนกั๋น แต่ไปซื้อยา รถก็ตึงมี เฮาจะไปขอรถหลวงพ่อกับราชการโตะเก่าอันนึง ตุ๊ลุงนี่มีขี้เกรงใจ๋เปิ้น กันว่า ตุ๊ลุงไปฮับตานต่างนี่ก็เลยเนี่ย เอารถไปเนาะ เลยมนต์ อันนี้มนต์ ก็จะไปในส่วนตัวนี่ ขี้เกรงใจ๋เปิ้นนะ กึ๊ดๆ ว่า คันเฮามีรถเฮาถึงได้ไปไหนอ่ะ นี่ก็ตีนปุด ตีนปุด ผู้นั้นจึงมียวดยานพาหนะใจ๊สอยอย่างสะดวกสบาย นี่เกยแป๋งโข แป๋งสะพาน แป๋งหนตาง น้ำตาหนตาง มฆมาณพอ่ะนะ สร้างหนตาง ก็ซึ่งอาจจะมีรถมอเตอร์ไซค์ นี่ รถมอเตอร์ไซค์ก็มี รถยนต์ หรือว่ามีรถยนต์ หรือว่ามีเฮือ นี่ เฮือตังน้ำก็มีเฮ้ย อย่างอี้เป๋นต้นนะ โดยบ่ต้องปบกับความลำบากในทางการเดินทาง เข้าท่าได้แหละ หากว่าผู้ใดมียวดยานพาหนะหลายอย่างเนาะ ตี้เรียกว่ามีตึงรถ มีตึงเครื่องบิน ดู โอ้โห เครื่องบินส่วนตัวไอ้วะ ก็แสดงว่าได้ซ่อมแซม สร้างสะพานหรือว่าโข สร้างหนตางสัญจรไปมา ตี้คนตวนเตียวไปมาเนี่ย ในจาติแล้วนะ จาติแล้วปางก่อน จาตินี้จึงบันดาล ในปัจจุบันนี้เฮาก็จึงมียวดยานพาหนะ นี่ ใจ๊อย่างสะดวกสบายบริบูรณ์ จบลงไป ศรัทธา อันนี้เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังนะ แต่แต๊ก็ในธรรมนะนี่นะ ศรัทธา โยมเปิ้นเอามา แล้วก็เขียนจื่อไว้ตวยว่าเป๋นไผอีกนะ เป๋นไผตี้เอามาตานหื้อตุ๊ลุงนะ แล้วก็มันหลายเนาะ ปุ๊บ ตุ๊นึ่งเอานั้นมา ปุ๊บ ตุ๊นึ่งเอานั้นมา เฮาก็เลยลืม แล้วเปิ้นก็เขียนจื่อไว้ตวยเอี้ยนะ ก็เลยลืม แล้วก็ แต่ว่านี่ก็ขอบคุณเด้อ ตังในเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ หลวงพ่อใหญ่เฮา แล้วก็มีของฝากมาหื้อตุ๊ลุง แล้วก็หลายตุ๊นนะ มันจะกาตุ๊ลุงเก่าอะ แล้วก็ปอหมอทองอินทร์ ปอหมอทองอินทร์ แล้วก็คุณแม่จงดี เชื้อกันทาตวย เปิ้นก็เอาเขียวหวาน พันธุ์สายน้ำผึ้งมาหื้อลังนึ่งอะ ดู โอ้ จะมาเลี้ยงพระเณรตวยเนาะ หลายๆ ท่านพ่องก็มีถั่วเน่า พ่องก็มีถั่วเน่า แคปซีดีเถินพ่องอย่างเอ้ยกะ โอ้ มีหลายอย่าง เปิ้นเอามาตานหื้อนะ ก็ค่อยทยอยกิ๋นกั๋นไปเนาะ แล้วก็วันพุธนี้นี่ ศรัทธาญาติโยม ก็อู้กั๋นมาในรถ อาจารย์ไปกว่า ตุ๊ลุงพุธว่างก็ ก็ว่าง คราวนี้เฮาไอ้เนาะ โอ้ ดีละ เฮาจะไปตาน จะไป ตานผ้าป่า ผ้าป่าตี้โรงเรียนสมเด็จย่า โครงการของอาจารย์เบิ้ม หรือว่าพระครูปลัดบดินทร์ ศิลสังวโร เปิ้นจะตอดผ้าป่าตี้โรงเรียนสมเด็จย่าพู้นนะ แล้วเปิ้นก็จะมีแข่งกั๋นว่า แข่งกั๋นลาบจิ๊น ลาบจิ๊นควายนี่นะ โอ้ เป๋นอำเภอว่ะ เป๋นอำเภอ อำเภอ แข่งขันกั๋นลาบจิ๊นควาย แล้วก็แกงหยวกใส่กล้วยว่ะ สองอย่าง ตุ๊ลุงอันไปแล้วไอ้กะ เฮาก็จะไปตวย แล้วก็จะห้างตองไว้ แข่งหยัง แข่งมาแข่งลาบนี่เนาะ หมู่ก็ตึงว่างอยู่ วันฮือนี่ 29 นี่จะไปปู้นนะ ไปไหนตุ๊ลุงจะไปอันวัดอัน ไปบ้านเนาะ บ้านเหล่ายาวเนี่ย หลานพระครูเปิ้นโทรมานะ ยังบ่ได้โทรเช็คเตื้อนะ 29 นะ 29 เนาะ พวกนี้ 28 ไปอัน พ่อเปิ้นไปเป๋นกรรมการ ไปเป๋นกรรมการไป ตุ๊ลุงเนี่ย ลาบอะ เอาปากตุ๊ลุงเป๋นหมอกดูไป ได้ขมบ่ได้ขม เปิ้นประกวดลาบจิ๊นครับ ดู ลาบจิ๊นควายนะ แล้วก็ประกวดแกงหยวกกล้วยตวยอีกอะเนาะ ผู้ก็จะไปตอดผ้าป่าตวย ไป 7 โมง 7 โมงปลายเนี่ย ไปหลายตนอยู่กะ อาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมชย์ อาจารย์สมหวังเขาเนี่ย หลายกะ คืนสีขาวเขานี่กะนะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม เหลือแถม 15 นาที ถึงละ จะได้เปิดสายรอบแรกกันเนอะ รอบสอง ตุ๊ลุงจะขอประกาศได้ชื่อและนามเนาะ ที่เปิ้นมาตานนะ เพราะว่าตุ๊ลุงจะแกะซอง และตุ๊ลุงจะเอาไปหื้อใจ๊กับอินเทอร์เน็ตวันจันทร์นี่แหละนะ ล่ามเปิ้นมานะ จ๋ำได้ว่าเดือนแล้วเนี่ย เอามาเช็ค เช็คพอแล้วว่าเอาไปใจ๊กับอินเทอร์เน็ตนี่ อันวันที่ 25 นะ 25 แล้วมันพูดขึ้นวันเสาร์อ่ะ วันติดวันจันทร์บ่ได้ไปนะซะนะ กลัวเปิ้นแต๊ดหนำใจ๋อย่างเนี้ย กลัวบ่ได้ออกรายการเนี่ยกะเนาะ กลัวจะบ่ได้ออกรายการ ไหว้สาครับ ครับ ครับ นมัสการครับผม ฮัลโหล หลวงพ่อมานิด เออ แม่นแล้ว มันดีเลย์ไปหน่อย มันเลยจ้าไปหน่อยว่ะ ให้ได้เป็นกรรมการประกวดที่ลาบด้วยเนาะ สมัยตอนเขาใครอยู่ใครอย่าหอมผ้าป่าสักต้นน่ะ ติดอกติดใจเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำบุญทำการเนี่ย มันจะกั้นจะยากเนาะ จ้าเนาะ เพราะว่าก็พอได้ผลกัน เออ นะ เขาไม่ได้แปลงครู เขาบริจาคกล้าพานะ ไม่ได้ปรุง แม่นอะ มันก็จะมีเรื่องรถเรื่องลานี่นะ ปกติแล้วมันก็เหมือนกับฝันนะลุง อย่างที่เขาหันหันกันเนาะ บางตนบางท่านศรัทธาไปด้วย 10 คัน 20 คัน ห้าคัน ไปใส่ 50 คันของเองนะ ก็เฮิ่นนะ มีอันนี้ สองคัน สามคันก็มีอะ รถยนต์อะ ก็นั่นแหละ เขาแบบ ตอนนี้เหมือนก็เหมือนกันนะ เขาจัดขายได้ เขายังได้ ผมอยู่รถคนกันจะต้องหาคนขับนะลุง คนขับสำคัญ แต่รถคนเนอร์ ถ้าคนขับมาขับของเฮาเจือดเจือเนี่ย เฮาก็ถูกตั้งครอบครัวบนตำหนิโดยแถม ถ้าได้อย่างท่านพระครูบางท่านบางโตดมีคนขับประจำ อันนั้นดีกว่าบุญจัดก่อนบุญนักเนาะ ถ้าอย่างเฮานี่มันมีอุปสรรคหลายอย่าง หนึ่งคนขับ สองกับภาษีรถ สามกับใบขับขี่ ตึงซ่อมตึงแปลงอยู่ที่เฮาหมดลุง เอาอยู่จักเนี้ย ทำบุญไปเรื่อยๆ เนาะลุงเนาะ แม่นๆ ครับ เออ น่ะ ถ้าตานจิ๊นก็ได้จิ๊นก็ได้ ก็กลัวนะ ตานต่ำบ่าเขือเชื่อ กลัวเป็น เกิดว่าได้กินก็บ่าเขือนะลุงเนาะ แดดเดียวเนาะ กรรมนี่มันหนีบ่พ้นละ คนเป็นเงาตามตัว ลุงเคยเทศน์ มันเป็นฮอยล้อเนาะ โดยไปอยู่หาดอาจารย์มัน มันก็ตะคุบเอาเฮามาหนักเรื่องกรรมและเวรนี่นะ ถ้าคนใดปราศจากเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย มีน้อยที่สุดในตัว อันนั้นคือชาติก่อนให้ได้ตานยานะลุงเนาะ ครับ ได้ทำบุญมาตั้งยุคตั้งยา ทั้งเภสัชทั้งหลายเนี่ย ตุ๊เจ้าตุ๊นายได้ฉันได้ คือมันเป็นยารักษาตัวเก่าเนาะ เป็นเภสัชรักษาตัว แม่น รักษาตัวเนี่ย ชาตินี้ก็มีกรรมน้อยๆ เลยบ่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนทุกคน ถ้าได้ทำไว้แล้ว หรือยังบ่ได้ทำก็รีบทำหน่อยเนอะ กลัวกรรมอันที่บ่ดีมาตวยเจ้านะลุงเนาะ ครับ ข้าจะเป็นกรรมการนะเนาะ สาธุ ตาละบ่ายสักกล่องเนาะ นะ ตุ๊ลุงวันพูกก่อนจะไป วันที่ 29 เลยกะ ครับ วันที่ 29 นั่น วันพูกกะ นั่น ดีแล้วเนอะ สาธุ สาธุ วันพูกก่อน วันนี้ผมก็ได้ลองไปกว่า พูดถึงอาจารย์สมเพชรละ ว่าจะเอาข้าวสารไปถวายที่วัดพระธาตุดอยน้อย เลี้ยงพระเณรเจ็ดเจ้าไว้เนาะ โอ้ อนุโมทนาล่วงหน้าอย่างนี้เด้อ กูบอกล่วงหน้าเลย เพราะว่าเขาหันสภาพตุ๊ลุงว่าจะลงไปซื้อยาเขาเนี่ย ก็ใช่ว่ามีรถ เออ วันนั้น ถึงวันนี้ได้กินยาอย่างลุง กินยาแก้ปวดท้อง กินยาอย่างแก้ปวดกะ แต่ว่าจะไปนั่งลูกไก่กับคิดนี่ ยายกำมันก็เตียวหมอไป แต่นะ ถ้าลุงมีโรคประจำตัวไปหรือว่ามีไข้ เอา บ่เจ้าก็ใส่บาตรถามตู้นะ ลุงจะกินยา ครับ ขอบคุณครับ ต้องอย่างก็บอกว่าเนอะ สาธุ ให้แนวไปถวายเนอะ หลวงพ่อมานิดนี่ เปิ้นนั่นนี่ตัวเหรอ เปิ้นแดดเดียว เอาของมาตานตุ๊ลุง เจริญพร ใช่เจ้าตุ๊ลุง อยู่ตั้งใด อยู่ตั้งใด แม่ย่อยเจ้า แม่ทาสันทรายแม่ย่อยเจ้า อ๋อ แม่ทาเนาะ แม่ทาสันทรายแม่ย่อยเนาะ แม่ทาแม่ย่อยเจ้า อ๋อ สันทรายแม่ย่อย เออ ดีกะ ที่เป็นคนไข้ติดเตียงนะครับ อ๋อ ตุ๊ลุงที่ทาโทรมา ตุ๊ลุง เป็นกำลังใจให้ เนอะ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว แม่ทา แม่ทาสันทรายแม่ย้อยเนาะ เขาก็มีตุ๊ลุงมีรถก็ไปเอาหาถึงวัดพุ้นเนาะ มาถึงบ้านพุ้นเนาะ เถิงวัน เถิงฟังเถิงวันนะ ฟัง โอ้ เถิง ดีแล้ว คืนก็ฟัง อยู่กว่า วัดดอนจันทน์กว่า เออ เปิ้นสวดเปิ้นเตสน์กันในค่ำคืนแล้วเนี่ยเนาะ เออ ฟังสวดนะ โดย สวดเบิก เต้าเปิ้นจบ เต้าเปิ้นเตสน์ธรรมผูกสุดท้ายอ่ะ ผูกสุดท้ายนี่ ตุ๊ปีหลวงเปิ้นเตสน์เนาะ ตุ๊ปีหลวงวัดหั้นนะ เปิ้นตัวน้อย ลุงก็จะ หลับแล้วจ้า เออ ตุ๊ลุงก็ลุยไล่ไปหลับไปก้ำอ่ะ สะดุ้งตื่นใน 2 โมงครึ่ง อาจารย์มาฮ้อง ลุกเข้ารายการเจ้าเนี่ย ฟังตั้งแต่เปิ้นเริ่มแรก สวดมนต์กัน สวดอันเนี้ย เต้าเปิ้นจบ ดีละ ฟังติ๊กติ๊ก พวกเจ้าก็ฟังแถมเนอะ ยินดีนะครับ แม่เนอะ แม่ทา สาธุ สาธุ ต่อไป เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวงลุง โอ้ เณรเอาหลักเข้ามาแล้ว เอา พระลูกนี่เปิ้นไปเป็นกรรมการเนาะ เออ โต เดี๋ยวชวนชิมเนาะ เอาตุ๊ลุงเนี่ยมันมักลาบไปดิ เป็นกรรมการ อันแกงหยวกใส่ต้นกล้วยนี่ลาบไว้ก่อน เออ มีสปะเนาะหลวงลุงเนาะ วันพุธก็ไปทางใดก็ บอกว่าหลวงลุงจะไปทางใดก็ขอให้เดินทางสวัสดิภาพปลอดภัยครับผม โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว เป็นกำลังใจของหลวงพ่อมานิตตวย กำลังใจหลวงพ่อนิพนธ์ตวย โยมพี่พิสมัยวิไลศักดิ์ก็ดี น้องบิวก็ดี แม่นน่ะ และทุกท่านที่ฟังรายการหลวงลุงที่เปิ้นโทรจ่อต่อจากผมนี้ก็ให้ท่านได้บุญได้กุศลเหมือนกันหมดนะครับ โอ้ เด้อ ครับ ไหว้สาครับ โอ้ สาธุ พระสมเด็จเอาหลักนี่เปิ้นตอบดีเนาะ เปิ้นปันโจกอวยใจหมด เจริญปอน ไหว้สาครับ สวัสดี ปคน ปคน เนาะ ครับผม ชัดเจนดีก็ วันถึงวัดเจ้าเนี่ย เออ วันนี้ถึงวัดนี่ก็ 10 โมงปลายอะ 10 โมงปลาย เออ มันบ่ไกลเนาะ อันน่ะ มันไกล มันไกล ก็มันรถเก๋ง รถจี๊ปนี่ รถแท็กซี่อะ รถนั่นน่ะ รถเก๋ง รถกู๊ป ครับ รถกู๊ป ครับ หนาวก็นะพวก เออ หนาวเลยแต่เฮาบ่เคยตีนะ หนาว แต่ก่อนผมก็อยู่บ้านวังอะ โคตรหนาว ดีกะ เออ อยู่ตรงบ้านวังก่อน ปู่คาเหนือเนาะ ชัดเจนเลยเนาะ พี่นัน ครับผม ยินดีเนอะ สาธุ ครับ ปู่คาเหนือ พี่นันเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า แม่พิมพ์บ่ แม่ย้อยสันทราย อ๋อ เจ้า แม่สมผัส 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 ฟังอยู่เนอะ ติดตามอยู่เนอะเจ้า แม่ย้อยสันทราย วันนั้น เป็นกำลังใจนะเจ้า ขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณ ขอบคุณเจ้า วันนั้น ไหว้สาเจ้า วันนั้นตุ๊ลุงมันได้โทร ได้โทรอันนั้นสักกำอะเด้ ได้โทรอันนั้น เบอร์โทรสักกำอะ มันเตรียมอะ เจริญปอน สาธุตุ๊ลุง ไอ้นายพี่นันปึ้งมาแล้ว โอ้ โทรมาเอาบุญ เปิ้นปานปอนไว้ อันน่ะ เพ่งมาเอาบุญก่อน มาได้บุญ ท่านมันเอาหลักเขาเนาะ ปานปอนนั่นแหละ ดีกะ ดีกะ ฮัลโหล เฮ้ย ม่วนก่อ โอ้ ม่วนกะ ม่วนกะ โธ่ โอ้ มันผมมีติดการผมนะ ผมไปบ่ได้อะ เป็นหยังฟังถ่ายทอดก็ได้ยินดอก เนาะ โอ้ ผมฟังถ่ายทอดจัดม่วนนะ ผมบ่ได้ติวเกียกเนาะเที่ยวนี้นะ ฮะ ตกลงบ่ได้ติวเกิบเนาะ ได้ติว โอ้ โคชกประแจดม่วนเด้อ ที่กู้ตุ๊ลุงนะ อ๋อ ตุ๊ปี้แก้วยะ ตุ๊ลุงแก้วยะ ตุ๊แสงมณีน่ะ โอ้ อ๋อ แจ๊ดเด็ดเด้อ ดีกะ ขอบคุณพี่นันหลายๆ โอ้ วันหน้าวันตาผมจะชอบ ผมจะไปให้ได้ มันจะกำเนาะ โอ้ ก่อนนี้กะมา 11 นี่กะ ที่วัดปากตางเจริญ อย่างนั้นน่ะ คนจะหลาย อย่างนั้นน่ะ ยกจอฟ้ายอดชัดเลย โอ้โห เนาะ แต่พี่ก็แจกของกำนันตลอด ข้าวหลามทีนี้ โอ้โธ่ ข้าวหลาม กรอบนอก กรอบนอกนุ่มในอ่ะ นั่นแหละ กรอบนอกนุ่มใน พอเขาเผามันใหม่ลงไปอ่ะ ทางนอกมันก็สีใหม่ สีกรอบวันนี้ ทางในมันนุ่ม ก็กินก็ลำเหมือนกันแหละ อย่างเข า โอ้ แซ่บ มันก็ดีอะ ลำอยู่ ว่าจะลงไปอ่ะ กินอย่างปลาลำหมดอ่ะ อันนั้นแห้งๆ มาน้ำจ้ามาเฮามากับกาแฟเหมาะ ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ เดี๋ยวดี พวกตุ๊ลุงนี่เป็นกรรมการยามหน้าวะ นั่นกะ เขาว่าปากตุ๊ลุงเนี่ย มันปากมันจับดี ตุ๊ลุง แล้วเปิ้นมามีดีก็ดี มีเหมือนกัน ว่ามันเหมือนกันเนอะ ดีต่างดีนะ กันดีโขด ดี หมอ ปวด เขา ไป เอา ทบ ดี ท้าย ต้ม นั่น ใส่ แหละ กร ะจายหน่อย มันยำนะ เหมาะได้ทุกวัน ทุกวันนะ ก็ด้านนี้เปล่งลงนะ หือมายังมีอยู่เหรอ โอ้ เปล่งลง โอ้ คือที่วง เอากระจายให้ ก็เรียกว่า นะ ตู้เย็นอันนี้ ต้นมันแตกใส่หน่อย แต่พูดโทษยาม เอา ละ แคบ เหมาะ ได้หน่อย ขนาด บ่โทษ ผงชูรสนี่มีก็ได้ คันนี้มันมีดี เด้อ ผง ชูรส มาใส่ก็ได้อะ คือเหมาะข นาด เพ่หัวดีกันอย่างนั้นเนี่ย บ่ต้องเหมาะ แต่มันลาบจีนเนี่ยมันขาดดี ขาดเพ่หัวดีไว้ในนาแกพ่ อ โอ้ มันถึงแปลกขององค์พระโลงควายนอนเนี่ย น่าจะต้องจูบเอาเนาะ โอ้โห เน็ต เน็ต เอาลูกโดดใส่หน่อยนะ ตุ๊บ น้ำต้ม โอ้โห น้ำลายปูออกมาละ อ่ะ ยินดีเป็นฮานเด้อ ครับผม มารบกวนนะครับ สาธุ สาธุ ปีนั้นปึ้ง มึนๆ ได้มาเจอก็ดีละ เจริญปอน แม่พระสาเจ้า อยู่ทางใดแม่ อย่า แม่บัวคำก็แจ้งอย่างรองเจ้า แม่บัวคำยำลาบนะคะ เดี๋ยวนะ แม่บัวคำ เอาข่มโขกับลุง บอกว่าแม่ที่มาข่มโขนี่ เขาเรียกนี่เสียหูมันแตกกะ ปลงอันนั้นเนี่ยเนาะ พอมาของข่มวันที่สองมัดกันเลยเนี่ย บุตรทุมแมนมาแล้วเนาะ โอ้ย นึกว่าเพ่ก็ไอ้เนาะ มาถึงไปว่ามัดหอยว่ะ แทบล้มทั้งยืน กลมหอยมาแล้วนะ ของข่มเนี่ยมักหมดอ่ะ หอยก้า ผักขี้โขงก้า อีน่ะ ผักขี้เหล็กน่ะ โห หมดอ่ะ ของข่มเนี่ยนะ ของข่มมีย่ายอ่ะ เจริญปอน สายสุดท้าย กราบน มัสการตุ๊ลุงเจ้า โยมพรเนาะ โยมพรเจ้า เออ ขอบคุณหลายๆ อ่ะ ตุ๊ลุง ขยายรถนะ ขยายต้านนั่นโค้งตึกหนักๆ เนอะเจ้า แม่นได้กะ แม่นได้กะ มันก็มีเหตุผลนะเนี่ย อย่างโยมแม่น ในต้านละก่อน ต้านนั้นเปิ้นจะแปลงโคบ้านแม่ปิมปาสันปะตองพู้นละเนาะ แม่นน่ะ แม่น บ้านลูกเปิ้นเนาะ ต้านไปแล้ว เดี๋ยวเปิ้นแปลงแล้ว เปิ้นฉลองเถอะกะ วันที่หยังน่ะ ซาวปลายหน้าเจ้า แล้วก็ไปหอมเปิ้นแฮมกะเจ้า ดีแล้ว โอ้ ชาติหน้าไทยใส่ขี่รถเนาะ แม่นน่ะ ไทยมีรถอัน ป้าอยู่เนี่ย ป้าแม่น้อยเขาอยู่ ป้าแม่น้อยเขา แม่นางโอนเขาอยู่บ่ะ เจ้า เปิ้นมา เปิ้น แต่ว่า ลืมหอมกับอินเทอร์เน็ตกับกาแฟไว้ เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่า บ่ เป็นหยังแหละ บ่เป็นหยังเถาะ อันนี้มาปอยกะ ปอยอยู่ เออ แต่ว่าถ้าอ่านได้จือว่ะ ก็เดี๋ยวชั่วโมงที่สอง พอดี อันจะ พอดีโยมโทรไปหอมเนี่ย ถ้าได้ปะเปิ้นอีดีก็จะไหลหอมไปหมดนะครับ ก็เกรงใจเปิ้นเนาะ แม่นน่ะ ออกไปก่อนแล้ว เดี๋ยวหอมแล้วก็ดีแล้ว โยมไปบ้านปุ้นก็แฟนนะเหียเจ้า เออ เจ้า ขอบคุณเนอะ ขอบคุณ เจ้า เออ จบเวลาพอดี เจ้า กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ สาธุ เจ้า สาธุ กราบไหว้เจ้า